Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama'a kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna TikTok ra no ay ga ka ay ma cabe araŋ se hay fo. Alwaati fooyaŋ go no, alalmisaali, ay wane vidéo kaŋ dumi ay go ga te wo, a ga hin ka te ay wane cellulaire écran din kaŋ ay go ga gaaru, a ga hin ka te ay ga furo nangu fo, ni wane TikTok ra, hantumey din ga soobay ga ka ga gaaru ni se. To, inshallah, hunkuna ay ga ka ay ma cabe araŋ se mate kaŋ cine hantumey din kulu marganta, danga mate kaŋ cine araŋ go ga di sohõ ay ma furo ay wane. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di sohõ ay wane écran ra, hantumayo kaŋ go ne haray kambo ga, mate kaŋ cine ni ga te ka i kulu tuusu, ni ma di hari kaŋ i go ga ni cawandi cellulairo, vidéo ra, kaŋ manci nda hay fo ma kosaray ni se, kosaray, kosaray. To, inshallah, mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, ni ga ka ya-cine, ni ga naanu cellulairo, ni ga naanu vidéo boŋ. Da ni naanu vidéo boŋ, a ga fatta ni se ya-cine. Da a fatta ni se ya-cine, ni ma kabu afo, ihinka, ihinzanta wo boŋ, ni ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-din, ni ga di a wane mo hara ga clean, hay kulu ga tuusu gana. Sohõ nga hinne no ga cindi mate kaŋ cine araŋ go ga di. Koy vidéo wane ra, ay ma cabe araŋ se mate kaŋ araŋ gana. Da araŋ wane cellulairo go ga dum mate kaŋ araŋ di nga ne ya-cine vidéo kulu, haya kulu, ziibi ziibi kulu kaŋ go a ga i kulu tuusu gana. To, inshallah, ay bay kaŋ zama ay wane kaŋ cellulaire écran no ay ga kande ga cabe borey se hari fooyaŋ. Boro fooyaŋ i go ga di kaŋ ngey si ga di hari jare da i go ga kubay kubay go ngey se. Hay fooyaŋ go ga kaarum écran boŋ, wo-din ma ga se no ay ne ay ma vidéo wane cabe araŋ se. Inshallah, ay bay kaŋ a ga boro boobo nafa, inshallah. Da no ay ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya mo da abonner yaŋ, araŋ ma bi day partager araŋ wane ɲa fo siney se. Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV.